Kwei, ni ka wiritison. Qimmiq nit icinikason. Otapectimw nin. Kirika ni witcanak nete ni tacikanan apitc kiwetinok, aniki kirika ni kwimesinanak Inuit. Aci wec mitceto pipon, ni nikihikok kirika nokom acit nimocom nanakatcitawok mictahi pitoc e ati icikicikak anotc aski nte arimotcikatek. Itewok, mictahi meckotciparin aski. Ki pe takociniwok ka nihikiskeritakik, ke wirawaw e pa natokiskeritakik tan ote e ispirik. Kaie ki orinikatamok. Ki kiskeriten a kir? Icinikatamok makatca e meckotciparik askik. Itowanon tca kirika namaiew ni tepirak iriniw ka takickakowok. Kaskina wec erikokoskamikak icinakon nihe. Ki mamaskateriten ia? Mictahi ni ki pa icewepisin. Tekaci ni mockinesinahen ka ici ko pamasinahikeian. Ni nakasin kitci orisinahaman ke atisokeian. Ni micta wi pa atisokawawok ni kwimesak ka ki ici pe wawitamakoian e ici meckotciparik askik, acitc tan e ici takickakemakak askik, kitikana kaie awesisak kaie tca e itactek. Kitci witamakeian, kitci tipatcimoian e ici meckotciparik askik, tan ke ki totcikatek kitci nihiwinaniwok ka ici meckotciparik. Micta aric mackawerimowok kirika kackitawok ke aitotakik. Aniki kaskina ka ki ici nakickawakik ki micta wikosimikok kaie kitci nanto aitotaman, kitci witcitaian tan e ici meckotciparik askik. Ki ka pe witcewin ia? Kecpin mitcetiokwe, kirowe kata wetan. Kaie kir matci ki ka nta meckotcitan kekwan. Aci ia ki tcickawerin? Aci tca ki ka kitciparinano. Kokwetcimik kimocomak kirika ki kokomak kitci atisokaskik ka ki ici pe wapatakik wirawaw, tan e icinakoninikipan otaskiwaw apitc ka pe ockimatisitcik. Tan e ici kicikarikipan, kaie tan e aistakonakakipan, tan e ici pimatisiwaspan awesisak. Masinaham tca nte ke aitetcik, kekotc ma pitakohik nte ke itotakanik. Mitiokon nte ka totakik ka tipatcimoctaketcik. Masinapiskohik tca nte kirika kitci kanaweritaman tca nihe masinasowin. Papiwok! Ciki witama tca ki kwimesak kitci icirawemakanik, kekotc e icain ka ici metowaniwok, kekotc kiskinohamatowin ote. Ekoci nte matci pimote, matci titipepickatcike. Kekotc naha ka pamiwepickwakanitc nipikitak ka toroktasotc. Kirika kitci mirokinein, kaie nama mane ki ka orowactatan kekwan ka matcickakemakak askik. Ki ka witcitan kitci miro pimatisimakak aski. Wawitamowik ki kwimesak acit ki kiskinohamakeririnimak e wi witcitain kir kitci miro pimatisimakak askik. Nikani ke ici kanawapataman asko nicwaso irike pe nitawikihawasonaniwok. Tapickotc ki ka oweritenawaw ke ici metowaniwok anihe kitci mikwasitcikatek aski kitci miro kanaweritakok. Micta kitci mirwacinik ke ici oweritamek tapickotc ka witci pitikemitcik. Namaiew kir picinekw, namaiew kir namecic. Kecpine tipikin oskosowin, tota aka niwarmat kitci apatcitain nipi e kisisipasoin. Nihe apatcita ka matci otcikowik terak aka soka kitci apatcitain nipi acimorak. Tipahamatiso nte tepirak 5 tato tipahikanicic kitci kisisipasoin. Matci ki ka kokwetcihitonawaw kirika ki kwimesak awin tca kirowe wipatc ke ickwa kisisipasotc. Splish-splash, rapido presto! Orowitimik metowe. Nihe orapata tohan acit ka apatak meskanak konik e metowaniwok. Notcimik kitci papamotein, kekotc kitci wacockotein, kitci pamasamotein, kekotc kitci cockwe. Enko nihe kirowe e nanakatcitain orowitimik kitci metowein, patok ote pitikamik kitci metowein ka masinacteparik wapat. Micta mirototakemakan orowitimik e parainaniwok. Ki ka cawerimikon notcimik. Mikwasimik kaie wirawaw ki nikihikok aka kitci micta kisisowetcik pitikamik, kitci atciwinatcik memantcic kisapiskisikana. Kicopiso acitc napowata masinahikan. Wicamik kaie wirawaw kicimak kitci witapimiskik e napowatcikein tapickotc. Wawitamowik tan kir ka ki ici kiskeritaman e ici meckotciparik askik. Acit tan tca kir e totaman kitci witcitain kitci mirokimakak aski. Ki wapaten, mictahi aci kekocic ki kiskeriten.